Kumbola muryango wa 20. Mulungu analazha amuri 10. Mstari wa kwanza. Mulungu wanena maneno gaga akiamba, "Mimi ndimi Bwana, Mulunguo niriyekwamboza its'i ya Misiri, urikokala were u mutumwa. Usikale na milungu mingine isiyokala mimi. Usidzitengezere kizuka cha kutsonga, hedu muhalano wa kit'u chochosi kiricho dzulu mulunguni, hedu kiricho haha ts'ini dhuniani, hedu kiricho madzini. Usivizamire hedu kuviabudu, kwa kukala mimi Bwana Mulunguo ni Mulungu mwenye wivu, narihiza ana kwa dhambi za babi zao, hatha kizazi cha hahu na cha ne, cha o madzionimena. Ela ninaonera mbazi maalifu manji ga at'u manihendzao, na kuzigwira amuri zangu. Usirihadze kizuzu dzina ra Bwana Mulunguo, kwa kukala Bwana k'andamuhendya mujeri, iye arihadzaye dzinare kizuzu. Ikumbukire siku ya Sabato, na uihende ya Mulungu h'akeye. Henda kazizo zosi kwa siku t'andahu, ela siku ya fungahe ni Sabato ya Bwana Mulunguo. Siku iyo usihende kazi yoyosi, we mwenye, hedu mwanao mulume, hedu mwanao muche, hedu muhumikio mulume, hedu muhumikio muche, hedu mufugoo, hedu mut'u mujeni akalaye mudzini hako. Kwa kukala kwa siku t'andahu, Bwana waumba mulunguni na its'i, na bahari, na zhosi virizho mumo, akioya siku ya fungahe. Ndosa Bwana akiihasa yo siku ya fungahe akiithenga kwa maut'uge. Aishimu babayo na mameyo, ili sikuzo zikale nyinji kahi za its'i umalayo kup'ewa ni Bwana Mulunguo. Usalage, usizinge, usiiye, usimboze ushahidhi wa ulongo dzulu za mwandziyo. Usimizire mahe nyumba ya mwandziyo. Usimumizire mahe mukaza mwandziyo, hedu muhumikiwe mulume, hedu muhumikiwe muche, hedu ng'ombeye, hedu ndzowewe, hedu kit'u chochosi aricho nacho mwandziyo. Bai o at'u marihosikira cho kigwaragwara na wo muriro wa gunda, na kuona lo lumethe hamwenga na wo murima, zho urizhokala unamboza mosi, makingirwa ni woga zhomu, hatha makiima kure na wo murima. Na makimwamba Musa, "Nena naswi uwe fundasikira, usimuriche Mulungu akanena naswi iye, fukafa." Ela Musa akiadzigidzya akiamba, "Musogohe bule, Mulungu adzire henda kumujeza thu, ili mumusikize, sidze mukahenda dambi." Ela o at'u k'amasongerere bule, makithuwa kukala kure na wo murima. Musa h'akeye nde ariyesongera hehi na ro ingu riruziho, arimokala Mulungu. Vikara Bwana akimwamba Musa, "Enda ukaambire Aiziraeli kukala, k'amudzazhona enye zho nidzizhonena nanwi kula mulunguni? H'aya bai, p'ore mukadzitengezera milungu mingine ya fedha na dhahabu, mukanitsanganya nayo bule. Naikirani kijaja cha kwambozera sadaka cha ulongo, na muhale ng'ombe na mbuzi, na ng'ondzi za kwenu, mukazombozere sadaka za kuocha na za dheri dzulu za cho kijaja cha kumbozera sadaka. Nami hat'u hohosi ndihomukumbukiza dzina rangu, nindakudza kwenu nidze nimuhase. Ela mundihokala munanijengera kijaja cha kumbozera sadaka, musihumire mawe ga kutsongwa bule, kwani mukihumira kiyera chochosi dzulu za cho kijaja cha kumbozera sadaka, mundakihenda kikale kikolo. Kisha mukijenga kijaja cha kumbozera sadaka, musidze mukakihendera ngwangwa za kukwerera bule. P'ore kala mut'u anakwera, nguwoze zikagunuka, akakala huhu kijajani."